Lĕ anŭn kâo tui kơ pơni kơ abih bang amĭ ama dơ̆ng wa ƀing ta anai jing Jrai ta anai, ba, Jrai ta anai, ơi anai ñu jing pô pơtao, lĕ anŭn hmâo tơlơi mơyang mơyun juăt ñu. Ba, lĕ anŭn anai, ta ĕp anai, lĕ anŭn rup anai, lĕ anŭn Jrai ƀai ta ngă anai, ngă jing gong anai, anai ñu đeh jing gong anai. Wah, mơak hiam juăt, anai, hmâo gơ̆ čeng, hmâo gơ̆t anai, lĕ anŭn anai. បាទ យើងសូមយើងទស្សនាទៅ បាទ ខ្ញុំអាចនឹងនិយាយភាសាខ្មែរខ្លះ ភាសាចារាយខ្លះ បាទ ដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានស្ដាប់ បាទ បានស្ដាប់ទាំងអស់គ្នា បាទ។ បាទ sang Jrai anai. Ba, sang Jrai. បាទ ហើយនេះគឺជាស្រះបន្ទី។ Anai kơ đĭ ngŏ anai hơwah anai. Lĕ anŭn anai nŏ tơlơi jua tơlơi Jrai ta anai hmâo gơ̆ gang wah tơlơi đĭm nŏ. Lĕ anŭn lơmai ta anai hmâo ƀôh tah anai. Ô, kơ gai pơ anai ang đơi kơ ƀôh tơlơi nŏ Jrai ta đĭm đĭm anai. Anai ta čĕ tăm hua anai, ta čĕ ngŏ sang anai ñi ñi anai. Ôkê, lĕ anŭn anai, ĕp ƀă. Ô, mơak đơi. Anai. Lĕ anŭn anai jing sang Jrai ta, lĕ anŭn anai kua anai. Lĕ anŭn anai ta čoh ia yơh anai. Ôkê, lĕ anŭn anai kŏk bao yơh. Ôkê. Anai, anai, anai kơ bao lĕ anŭn ta hiup anai. Hiup ñu ñu ñi ba. Ôkê. Lĕ anŭn ta ƀôh anai. Ôkê. បាទ បងប្អូន អ្នកដែលនៅកម្ពុជា គឺអត់ទាន់មានទេ ដែលរក្សានូវសម្ភារៈរបស់បងប្អូនជនជាតិដើមភាគតិចចារាយ។ បាទ ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងមកទីនេះ គឺយើងនឹងបានទស្សនា បាទ ផ្ទាល់ផ្ទាល់តែម្ដង បាទ។ បាទ គឺច្រើន បាទ កកកុញតែម្ដង បាទ។ បាទ អ្នកណាគេថាចារាយអត់មានគ្រឿងអលង្ការ បាទ។ គឺមានបងប្អូន គឺគ្រឿងអលង្ការគឺមានទាំងអស់ បាទ មានទាំងកង នេះកវលបងប្អូន ដែលធ្វើពីភ្លុកដំរីណា។ បាទ ធ្វើអំពីភ្លុកដំរី។ បាទ នេះ បាទ បងប្អូន នេះកវលសម្រាប់នេះ។ នេះកងដៃ បាទ បងប្អូន សុទ្ធតែជាគ្រឿងអលង្ការ ដែលបងប្អូនខ្លះគាត់ថាបងប្អូនចារាយអត់មានទេនេះ។ បាទ នេះ នេះគឺចិញ្ចៀន ហើយនេះគឺជាកងដៃ ហើយនេះជាកងដៃឬកងជើងអញ្ចឹងណាបងប្អូន នេះគឺជាកណាត់របស់បងប្អូនជនជាតិដើមភាគតិច នេះចិញ្ចៀន។ បាទ ច្រើនមែនទែនបងប្អូន ច្រើនមែនទែន។ ហើយអក្សរវៀតណាម ខ្ញុំអត់ដឹងថាគេនិយាយយ៉ាងម៉េចទេបងប្អូន បាទ។ ហ្នឹងហើយ។ បាទ នេះ។ ហើយ OK បងប្អូនអាចទស្សនា។ បាទ កផា កែវ កែវ បាទ មានច្រើនប្រភេទ បាទ បងប្អូន។ បាទ ច្រើនប្រភេទ ហើយនេះពាង ពាងយើងពីដើម។ បាទ នេះ។ OK ហើយសម្រាប់រូបទាំងអស់នេះ គឺគាត់សុទ្ធតែជាវីរបុរស ឬក៏ព្រឹទ្ធាចារ្យ ជាព្រឹទ្ធាចារ្យ បាទ គាត់គឺជាអ្នកដែលដឹងឮ អ្នកដែលសិក្សាអំពីជនជាតិដើមភាគតិច បាទ ទាំងអស់ បាទ នេះកផា បាទ ស្អាតស្អាតមែនទែនបងប្អូន បាទ នេះកផា នេះធំមែនទែន នេះសុទ្ធតែជារបស់បុរាណ វត្ថុបុរាណបងប្អូន។ នេះ បាទ មានច្រើនគ្រប់សព្វ។ ហើយអានេះគឺ អានេះគឺថ្មដែលយើងធ្វើពកៈ យើងធ្វើសំលៀងដើម្បីប្រើប្រាស់អញ្ចឹងណា។ បាទ នេះគឺផ្លែ ផ្លែ OK។ នេះ បាទ យើងមើលទៅ។ Bai, bai ta đĭp. Ta jua ta ček hĕt anai. Anŭn, ôkê. Tui anai kơ sa kơ hĕt anai kơ hĕt tah tơm tŭt tŭt čăt. Anai kơ bui thâo anai tơm tŭt tŭt anai, anai kơsoi anai. Kơsoi Jrai ta đĭm anai. Ñu ƀuh, ta ƀuh ñu ƀuh kơlang ƀuh hĕt anai. Anai jing kŏk men anai. Ôh, sơta tơlơi nŏ, nŏ Jrai ta soh hĕt đĕč anai. Hmâo kơ tăng, hmâo kơ gĕt, hmâo kơ geo anai. Ĕp ƀă. OK បងប្អូនអាចទស្សនាបាន។ បាទ នេះ។ បាទ ហើយនេះគឺជាពកៈសម័យ បាទ ពកៈរបស់ជនជាតិដើម។ បាទ នេះគឺជាគេហៅ ខ្ញុំអត់ដឹងទេ ប៉ុន្តែចារាយហៅថង់។ បាទ អានេះគឺជារំពេងចារាយ បាទ ពីដើមឡើយគឺយើងប្រើរំពេងហ្នឹង។ បាទ នេះ នេះ នេះក៏ជារំពេងដែរ។ ហ្នឹងហើយបងប្អូន។ បាទ ស្នាបងប្អូន ដែលពីមុនពីមុនណា យើងប្រើប្រាស់អាស្នាហ្នឹងដើម្បីប្រមាញ់សត្វធំធំអញ្ចឹងណា។ បាទ ហើយស្នានេះគឺក៏មានប្រវត្តិក្នុងការធ្វើសង្គ្រាមផងដែរ បាទ។ ហ្នឹងហើយ បងប្អូនអាចទស្សនាទៅ ហើយនេះគឺជាស្គរបងប្អូន ស្គរជនជាតិដើម ធំមែនទែនបងប្អូន ដែលធ្វើពីស្បែក ប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងថាស្បែកអីទេ ប៉ុន្តែយើងមើលទៅប្រហែលស្បែកគោ ស្បែកក្របីអញ្ចឹងណា បាទ ធំមែនទែន។ ជារូបចម្លាក់បងប្អូន ដែលគូរដោយដៃរបស់បងប្អូនជនជាតិដើមយើងណា បាទ ដែលរូបចម្លាក់នេះគឺគេដាក់ទុកនៅក្នុងសួន បាទ សួន ដើម្បីបងប្អូនយើងមកទស្សនា បាទ យើងមកមើលអញ្ចឹងណា។ នៅទីនេះគឺមានគ្រប់សព្វ នេះមានផ្គាក់ នេះបីកូន បាទ បងប្អូនអាចមើលបានហ្នឹងហើយ នេះ បាទ នេះបងប្អូនអាចទស្សនាទៅ អានោះខាងលើ ពីលើផ្ទះ នេះគឺបងប្អូនជនជាតិដើមយើងឆ្លាក់ បាទ គឺ រាប់រយឆ្នាំហើយបងប្អូន យូរហើយអញ្ចឹងណា។ បាទ មានរបស់ខ្លះគឺថ្មី របស់ខ្លះទៅចាស់ទៅ យូរឆ្នាំទៅអញ្ចឹងណា។ បាទ ហើយសេះណែ សេះណែ jai ta pơđim đĭ seh đĭ hĭt mơ̆n nè. Anŭn ta ĕp nè, ĕp lăng jai ta đĭm nè, tơlơi jai ta, nă jai ta hmâo čoh, anŏ tơm, anŏ tơlơi mơ̆ng đĭm, mơ̆ng đĭm anŭn čoh tơlơi ha ƀon nè wah ñu nè. Nè, kơ gĕt, kơ hĭt nè jai ta juăt jua. Nè anŭn pơtâo nè. Nè pơtâo nè ta teh ñi lah, pơtâo nè lah ta teh ñi wah. Teh ting ting tăng tăng wah, pơtâo nè, nè ƀon, nă čoh, nă ឧបករណ៍, nă tơlơi ta ƀăt ភ្លេង nă. បាទ មានទាំងអស់។ ហ្នឹងហើយ។ មានទាំងអស់បងប្អូន។ Nè. អានេះ khen. Khen nè, đing khen nè, a hiup nè. ហ្នឹងហើយ។ បងប្អូនទស្សនាបាន nai jing gong nè. Nai jing gong jai bai ta nè. Skô nè, thŭng nè. Nè, nă jai ta mơ̆ng đĭm nè, ta yua skô nè bơ lah. Ñu hmâo skô nè, skô dŭt nè. Bơ ta lăng bĕ ta nè. Geo ta đĭm kha kha đĭm ñu pơngan lah. Anŭn ta khĭt lĕ nè, anŭn ta yua geo, yơ, dŭt čŭk jai nè. Wah kha đĭm anŭn ñu hmâo pơngan nă, jai bai ta đĭm nă, ăm hŏ net ôh, jai bai ta đĭm prŏng prŏng lah. Anŭn wah ñu gui geo nă, đăm hŏ đăm nă, hoi gĕt ôh. Čeh nè, យើងទៅនឹង wah. Čeh bul nè, čeh bol nè, nè mơ̆ng đĭm, mơ̆ng đĭm sah yơh čeh nè. Čeh nai kŏn ta lĕ, găng ƀơ kŏn lĕ yuan ñu hŏ, nai jai soh ta đôč yua nai. Jai bai soh đôč yua nai. Nai, nai jai bai ta ngă nai mơ̆ng đĭm mơ̆ng ơi kha ta đĭm mơ̆ng yă ơi ta đĭm ƀơ nai. Nai, thâo găm thâo hiet ta. Kơ ñu čoh đê, anŭn, nai anŭn găng mă ba lĕ pơ nai. Tăm sră ƀăn ti nai, găng čoh lĕ pơi nă jai ta, nă čô čĕ ta ĕp. Tơlơi mơ̆ng đĭm. Nai ta ĕp wă. Lu biă mă nai anŭn găng čoh nai. បាទ ច្រើនមែនទែន ដែលគេបានរក្សាឧបករណ៍ បងប្អូន បាទ ផ្ទះ លក្ខណៈពីដើមហ្នឹង លក្ខណៈនេះជាផ្ទះឯកជនបងប្អូន។ លក្ខណៈគ្រួសារតូចអញ្ចឹងណា។ ហ្នឹងហើយ។ ស្អាតស្អាតមែនទែន។ ប្រើពីមុនណា បាទ។ គឺបងប្អូនជនជាតិដើមយើង បាទ។ យើងមានគ្រប់តម្រង់ បាទ។ គឺមានច្រើនមែនទែន។ អានេះ kŏk bao យើងទៅដង wah, kŏk bao. បាទ ហ្នឹងគឺសម្រាប់ដាក់ កក្របី កណ្ដឹងក្របី កណ្ដឹងគោអញ្ចឹងណា។ ហ្នឹងហើយ។ ហ្នឹងហើយ។ Nai kơ ai pơtao ta nai, kơ ai khua nai. Ngă klang man soh wah nai. Ngă hŭm klang man wah, ñu jing pô pơtao, pô hmâo tơlơi mơyang nă. Nai, ĕp nai, klĭ man nai. Klĭ man ស្រស់ស្រស់ wah. បាទ នៅស្រស់ស្រស់តែម្ដង បាទ។ នេះស្បែកដំរីបងប្អូន។ បាទ ស្បែកដំរីនៅស្រស់ស្រស់តែម្ដង។ ស្បែកដំរីតែម្ដង។ បាទ ហើយនេះគឺជាឆ្អឹងដំរី បាទ។ បាទ គេធ្វើគ្រែអញ្ចឹងណា។ លក្ខណៈថាគ្រែស្ដេច ឬក៏ថាគ្រែមេកុលសម្ព័ន្ធអញ្ចឹងណា។ មេដឹកនាំអញ្ចឹងណាបងប្អូន បាទ។ បាទ នេះគឺជាចាន តម្បាញបងប្អូន។ សិនតម្បាញ កំណាត់តម្បាញអីអញ្ចឹងណា សម័យដើម បាទ។ ហ្នឹងហើយ។ ហ្នឹងហើយបងប្អូន វីដេអូរបស់យើងក៏ត្រូវបានបញ្ចប់ត្រឹមហ្នឹងហើយ ដោយសារអត់សូវមានពេលដែរ ដោយសារយើងប្រញាប់ទៅកន្លែងមួយទៀត អញ្ចឹងវីដេអូគឺធ្វើបានតែប៉ុណ្ណឹងទេបងប្អូន។ បាទ នេះ។ នេះបងប្អូន បាទ សុទ្ធតែរូបចម្លាក់ដ៏មានអត្ថន័យ។ បាទ សម្រាប់បងប្អូនជាជនជាតិដើម យើងគួរតែមានពេលមកម្ដង។ ក្នុងឆាកជីវិតរបស់យើង យើងគួរតែចំណាយពេលមកម្ដង។ បាទ ដើម្បីមកទស្សនាណា។ បាទ បងប្អូន។ បាទ មកទស្សនា នេះគឺជាភស្តុតាងពិតពិត។ ដែលជនជាតិដើមនៅកម្ពុជាយើងអត់ទាន់មាន។ ប៉ុន្តែនៅនេះគេរក្សាបានល្អបងប្អូន។ ហ្នឹងហើយ។ Bye bye អរគុណបងប្អូន។